Enfermera, Hospital del Niño gi arba. Olodulemar, wis bega gaya an soge. Warko, ebinsamalo, argan enuke, ise enukale tabu tabu, digi morgauk, ise enukale. Warko, mer neggi nomala, mer neggi nomala, binsa nomala. Burwigana, sapingana, yaagana, muumar, mer binsa nomala. Wegi boni nonado, nue ito, coronavirus ye nug, dobekwa gudii sao. Be gwenadgan be sabediba, be gwenadgan be sabediba, be nosu to neggi, be neggi be lek. Be gwenadgan be sabediba, be neggi be no. Así que bega an sogdo, gwenadgan ye, bulakwa anmar arbaergeb, we boni otogega. Neggi bele.